Kua fitā ni he kamata fakatutala mo e fakatokatoka e tau matagahua ke lata mo e tau fakafiafiaaga he tau aga fakamotu Niue, ke he tau fakaholoaga mo e fono ne fakahoko ai ke he Fale Fono i neafi. Ko e tau fakaholoaga nei ne kamata hake he tau 2009, ke kau fakalataha mo e tau Niue mai fafo, ke liliu mai ke fiafia ke he tau taoga fakamotu. Ne takitaki ai he matua Palemia e tau fonoaga nei, mo e fifili ai foki e Faahi Gahua Taoga Niue, ke fakamatapatu tau fakaholoaga mo e tau fakatokatokaaga, fakalataha mo e taha matakau ne kua fifili ai ke lagomatai atu. Talahau e takitaki he matakau ko Moira Enetama, ko e amanaki ke liu fakatutala foki ke he faahi tapu ka hau, to fai fakaholoaga ke fakatokatoka, ha kua fai magaaho to fakahoko e tauteaga nei, ke he mahina ha Apelila 2011. Ko e magaaho nei kua lahi e fakatutala ke he tau matapatu, ke lata mo e tau fakaakoaga, tau fakaholoaga, mo e ko e heigoa e tau manako ke lata mo e tau matagahua, mo fakaohooho aki e tau tagata ke hoko mai ke he tauteaga nei. To eke ai e fakafiafiaaga nei, ke moua ai foki falu a tau fakaakoaga, ke he fakaholoaga ne fakahoko ai ke he ua e tau kua mole.